ອັດຕາເງິນເຟີ້ຂອງ ສປປ ລາວ ສູງເຖິງ 6,25 ເປີເຊັນ. ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອ, ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ, ກົດໄລ, ກົດແຊ, ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ. ສູນສະຖິຕິຂອງ ສປປ ລາວ ລາຍງານວ່າ ອັດຕາເງິນເຟີ້ຂອງ ສປປ ລາວ ໃນເດືອນມັງກອນ ປີ 2565 ຢູ່ທີ່ຮ້ອຍລະ 6,25 ເມື່ອທຽບກັບຊ່ວງເວລາດຽວກັນຂອງປີທີ່ຜ່ານມາ, ນັບເປັນຕົວເລກທີ່ສູງທີ່ສຸດຕັ້ງແຕ່ເດືອນມັງກອນ ປີ 2563 ເປັນຕົ້ນມາ. ໂດຍປັດໄຈທີ່ເຮັດໃຫ້ອັດຕາເງິນເຟີ້ເພີ່ມສູງຂຶ້ນ ເນື່ອງຈາກຕົ້ນທຶນສິນຄ້າ ແລະ ການບໍລິການເພີ່ມຂຶ້ນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ຕັ້ງແຕ່ເດືອນມີນາ ປີ 2564 ໂດຍເພີ່ມເປັນຮ້ອຍລະ 5,04 ໃນເດືອນພະຈິກ ແລະ ຮ້ອຍລະ 5,27 ໃນເດືອນທັນວາ ປີ 2564 ເຊິ່ງເປັນຜົນຕົ້ນທຶນເຊື້ອໄຟທີ່ສູງຂຶ້ນ ເປັນສ່ວນໜຶ່ງໃນຕົວຂັບເຄື່ອນຫຼັກຂອງອັດຕາເງິນເຟີ້ໃນ ສປປ ລາວ. ລວມທັງການລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ 19 ໂດຍສະເພາະສາຍພັນໂອໄມກອນ, ເຊິ່ງຕະຫຼາດນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟທີ່ຜັນຜວນສົ່ງຜົນກະທົບຢ່າງຫຼາຍຕໍ່ອັດຕາເງິນເຟີ້ ໃນປະເທດຕ່າງໆໃນທົ່ວໂລກ, ລວມເຖິງ ສປປ ລາວ ອີກດ້ວຍ. ນອກຈາກນີ້, ລາຄາທອງຄຳທີ່ສູງຂຶ້ນ ແລະ ການອ່ອນຄ່າຂອງຄ່າເງິນກີບຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ສົ່ງຜົນເຮັດໃຫ້ການຄວບຄຸມເງິນເຟີ້ໃນລາວຍາກຂຶ້ນ, ໂດຍໃນເດືອນມັງກອນ ປີ 2564 ຕົ້ນທຶນສິນຄ້າ ແລະ ການບໍລິການເພີ່ມສູງຂຶ້ນ ເຊັ່ນ ໜຶ່ງ ໝວດການສື່ສານ ແລະ ການຂົນສົ່ງເພີ່ມຂຶ້ນຮ້ອຍລະ 1,26 ເມື່ອທຽບກັບເດືອນທັນວາ ປີ 2564 ແລະ ຮ້ອຍລະ 13,7 ເມື່ອທຽບກັບຊ່ວງດຽວກັນກັບຂອງປີທີ່ຜ່ານມາ, ໂດຍປັດຈຸບັນລົດໄຟລາວຈີນໄດ້ເພີ່ມຄວາມຈຸທີ່ນັ່ງເປັນ 1400 ທີ່ນັ່ງ, ມີສະຖານີໂດຍສານເຈັດແຫ່ງ ໄດ້ແກ່ ສະຖານີວຽງຈັນ, ສະຖານີໂພນໂຮງ, ສະຖານີວັງວຽງ, ສະຖານີຫຼວງພະບາງ, ສະຖານີເມືອງໄຊ ແລະ ສະຖານີນາເຕີຍ. ອັດຕາເງິນເຟີ້ທີ່ເພີ່ມຂຶ້ນໃນໝວດນີ້ເຊື່ອມໂຍງກັນກັບລາຄານ້ຳມັນ ແລະ ແກັດທີ່ເພີ່ມຂຶ້ນຮ້ອຍລະ 29,53 ເມື່ອທຽບກັບຊ່ວງດຽວກັນຂອງປີທີ່ຜ່ານມາ, ໂດຍສົ່ງຜົນກະທົບຕໍ່ຕົ້ນທຶນການຂົນສົ່ງ ແລະ ລາຄາສິນຄ້າທີ່ຈຳໜ່າຍໃນທ້ອງຕະຫຼາດ, ເຊິ່ງຕົ້ນປີ 2565 ລາຄານ້ຳມັນໄດ້ເພີ່ມສູງຂຶ້ນເຖິງສາມເທົ່າ, ອັນເຮັດໃຫ້ສົ່ງຜົນກະທົບຕໍ່ຜູ້ບໍລິໂພກພາຍໃນປະເທດ. ສອງ ໝວດຮັກສາສຸຂະພາບ ແລະ ຢາເພີ່ມຂຶ້ນຮ້ອຍລະ 0,9 ເປີເຊັນ. ສາມ ໝວດຮ້ານອາຫານ ແລະ ໂຮງແຮມເພີ່ມຂຶ້ນຮ້ອຍລະ 0,55. ສີ່ ໝວດຄ່າອາຫານ ແລະ ເຄື່ອງດື່ມທີ່ບໍ່ມີແອລກໍຮໍເພີ່ມຂຶ້ນຮ້ອຍລະ 0,6 ໂດຍສະເພາະລາຄາຊີ້ນໝູ ແລະ ສັດປີກ. ປັດຈຸບັນລັດຖະບານລາວກຳລັງດຳເນີນການເພື່ອເພີ່ມຜົນຜະລິດພາຍໃນປະເທດລາວ, ຫຼຸດການນຳເຂົ້າ ແລະ ຄວບຄຸມລາຄາເຊື້ອໄຟທີ່ສູງຂຶ້ນ ເພື່ອບັນເທົາຜົນກະທົບເສດຖະກິດ ແລະ ປະຊາຊົນທົ່ວໄປ, ໂດຍໄດ້ຫຼຸດພາສີມູນຄ່າເພີ່ມຈາກຮ້ອຍລະ 10 ເປັນຮ້ອຍລະ 7 ໃນປີ 2565 ແລະ ປັບຫຼຸດການຮຽກເກັບເງິນເຂົ້າຄັງນ້ຳມັນຈາກຜູ້ປະກອບການ. ນີ້ກໍແມ່ນລັດຖະບານເພິ່ນໄດ້ເລັ່ງແກ້ໄຂອັດຕາເງິນເຟີ້ ເພື່ອໃຫ້ອັດຕາເງິນເຟີ້ບໍ່ໃຫ້ສູງເກີນໄປ ແລະ ແກ້ໄຂສະພາບເສດຖະກິດກັບມາຄືເກົ່າ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບັນຫາທີ່ເກີດຂຶ້ນຂອງອັດຕາເງິນເຟີ້ໃນປະເທດລາວ. ເຮັດແນວໃດພວກເຮົາຈະໃຫ້ຜ່ານວິກິດການເງິນເຟີ້ນີ້ໄປໄດ້ໂດຍດີ? ສະນັ້ນ, ພວກເຮົາຈົ່ງຮ່ວມມືຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນຕ້ານໄພເງິນເຟີ້ ແລະ ຫັນມາໃຊ້ເງິນກີບໃນປະເທດຂອງເຮົາ, ຫຼຸດຜ່ອນການນຳໃຊ້ເງິນຕາຕ່າງປະເທດໃນປະເທດຂອງເຮົາ ແລະ ອຸດໜູນ ສິນຄ້າພາຍໃນປະເທດ, ງົດການນຳເຂົ້າສິນຄ້າບາງປະເພດທີ່ເຮົາສາມາດຜະລິດເອງໄດ້, ກໍຈະຫຼຸດຜ່ອນບັນຫາເງິນເຟີ້ນີ້. ຂໍຂອບໃຈທີ່ໃຫ້ກຽດຕິດຕາມຊົມຄລິບວິດີໂອນີ້ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ, ແລ້ວພົບກັນໃນວິດີໂອຕໍ່ໄປ. ຂໍຂອບໃຈ.